Amuzho trükshih mihtsürübo, akhuhde tümü müthade isa Thrünrü Thrünpuh mung chingnü akhiung ike chidonü, lomi mihtsürübo alala kilim Thrünpuh amuzho salüm mükheahshihchoh. Khide adungto khihni isa kuju ENPOnü FNT thsungkheak abah rhimode lanü, ha thsungkheak abah manikhitachihde, khülangnü khülang amülim jihachihde rhimokhi tüsho sokhi hodenü, ha ju a lomi mihtsürübo ki mütsan mükhide thiyucho athabea, thahobeah de ki hodenü, khihni ha akhiung ike mulong khülang thsübah le, hade athabea, thalang ahobeah de ki yu nüsa ki mütsan mükhide thahobah. Kuju ENPOnü separate statehood thsungkheak abanü atanki chingnü 2010 chingnü rhimo müsubah arü kheanü, judüchokinü Eastern MLA mukunü khide mulong jihde rhimo rungde arü la, atanki chokinü Eastern MLA mukunü Delhi ching arübah le, central leaderbo kheak abah support thsüde ENPOnü kuju thachonü, hoju ju khide jinenü tüsho adungto lujihbea de ki ju shorü kamjihde thsübah le alung ala. Khihni ha kim ching she isa Eastern MLA mukunü arünü künangde rhimode arü kheanü juruk lang mulong jihbah le, ENPO thsungkheak abanü rhimode la, atanki chingnü, atanki rhimorübonü khihni isa khiungde shojimshe statehood thsungkheak abanü bahrungde rhimode arü ki thiyukhean tüsho record alala zokham la de, 2015 kam rhimode arü choki state governmentnü autonomous council recommend thsüa la, judüchoki isa mihtsürübonü autonomous council a mülu de thsübah le, public rally thsübah le, thsunglo abah do rhimode arü choki, khi kam 2022 chingnü rümbah ha ju separate statehood thsungkheak ju khah thsamlo de rulam de rhimode arü do, rhimode arü choki 2023 kam ju a alalanü sopubah le rhimode ala choki, 26 July 2023, Hotel Vivor ching ENPO, ENSF, ENWO, ENGOA, isa ENLU alala thsürobah le, ENGOAnü draft khide thsüde thsakhambah, isa Easternrü kilim hade jiang de thsübah consultation, ENPO, ENGOA alala arü ako ki hodenü draft ju thsübah le, ENPO khah ching jihdo, tüsho hoju ENPOnü state government kilim jihdo shi tüshe Government of India kilim jihdonü hoju arünü mükheahbah, hoju ching, hoju yande isa kilim ju jihkhüla khide thsüdakde alakheah de, khihni isa kilim 2023 December khinu ching MHA chingnü draft khülang state government kilim jih ala, hoju state governmentnü isa Eastern MLA muku kilim jihbah le draft ju study thsang de thsübah jihdo, hoju khülang khülangnü kheahkheahchoki, ha zo abinbe yung, jumonü tümütümü thsüthsüshe ENPO, ENSF, ENWO, ENGOA alala thsürobah khülang ki consultative meeting lubea de thsübah isanü 12 February 2024 nimung meeting consultative ju jihdo, ju nimung ENSF, ENWO chingnü marüdebah do, ENGOA, Eastern Nagaland Gazetted Officers tüsho isa lang binbah le thiyu thüntungdo, ha ju hadebah jihsho mütsü, jumonü isanü ajikhi a, isa ENLUbonü ajikhi ju meeting ju marü jihdebah do le, nüsa ENGOAbonü meeting ju convene thsüloang de thsübah arü kilim ha mülang jihchoki, ENGOAbonü khide nyokheamde lang mulong jihde ajihdo 14 date February 2024 nimung ju meeting fix thsülobah le, arünü jiyukdo tüsho ju nimung ju a ENPO, ENSF, ENWO, ENGOA, Togdem tüsho tribal leadersbo alala mukhungbah le isa ju nimung draft thsungkheak abuh ju point wise nü one by one discuss thsüde abuh choki. Ha ju le isanü yihnubuh thsüde amürükhi point tümü müla de khi ju kheahkhittü. Tütüchoki ahihbenü ha ju ju mülu, ha yo, ha ju ju autonomous council la jumonü mülu de athachoki isa ENPO nü hade thado. Draft kuju copy arübah lanü ha ju ju isa yo copy arüshang. Isa state government kheaknü arükhi tüsho third party kheaknü lubah arükhi ju a isanü ju müsuk achih tüsho ha ching ju sign thsükhi she tümü müla, jumonü ha ju isanü akin müla le, isanü alubah de she mütha, mülu de she mütha de thsübah ju nimung ju refuse thsübah to. Tütüshe maximum leaderbo in principle isanü ha ju a atsütsü ha jihbuh thsükhi a mülu de de thsübah le, khashuhkihbah le isanü mülu de thsübah resolve thsüdo. Ju ayannü isa ENLUbonü ha ju draft a isa thsungkheaknü yihnubuh tümü müla jumonü mülu de de thsübah le state government kilim accept müthsü de thsübah thrütbah le jihabah to. Judung lim lomi ching te tüja ha khinunü rümbah agitation tankihdo. Isa MLA muku thrüntrung to a hade lang kheah de binsho lomi ching nyamnyamrü akhiukbah jumonü isa ENLU muku ju Delhi bah le tale sho central leaderbo shoranü de thrüntrunkbah isa arüdo. Isanü thrüntrunkbah arükhi nangde te thrikheak tüja nimung A K Mishra shorudo Nagaland House chingnü abilung joint director IB, IB bebah le isanü halang kyodo ke draft kuju mahakheanü hoju MHA chingnü amahakheade tüsho signature she müthsüde mahala tale plain paper ching küde important documents khülang tüsho important issue khülang küde signature tümü mülade thok thsüpü tale ju küde de mahne kibuh kyodo. Mahsambe ching draft bukkhüp ching contents küdükhüh points alanü hoju khülanglangshe isa yihnubuh thsüde müla. Jumonü isanü hoju draft ju accept müthsüde de thsübah mahabah to tale isa ki khihni a tümü ju tümanü langde thaang de thsübah akiochoki A K Mishra nü hade alodo. Draft kuju nüsa kilim state government kilim mahabah lanü hoju ju a MHA chingnü amahakheah tüsho sign müthsükhi ju ha ju ju final yung opinion sharing thsükhi lang a comments khiangkhi lang a state government kilim ENPO kilim ju hade jishe hade jisho küde alabah de sharing thsükhi lang a. Jumonü hoju ching ju final Government of India, Government of Nagaland tüsho ENPO mahsam chito junü both agreement agree thsübah lang hoju sign ju athsübah. Jumonü ha ju working paper lang a de working paper lang a. Jumonü ha thsungkheak abuh akheam yung le kheaküshe round of talk continue thsübah. Jumonü mulong de sansan de alodo tüsho ha ching alube contents atsü tümü müla de athakhi thsungkheak jushe tale hade athsübea, hade ayukbea, hade athrütbea, hashe ajihbea, hashe alabea de khi ju nüsa kilimnü tümü müthasho isanü küde athsüpü. Jumonü nüsa lang tsüde thrüntrungbah le atsü tümü yihnubuh akhiukbanü hoju rhimobah le küde thsüjang de banü isanüshe hoju discuss thsübah le aniakheah jihbah le nüsa lümkhishe nanade lu arangde tüsho state government kilim kuju draft working paper comments khiungde study thsüshihpü thsungkheakbanü jihbah lanü hoju ju isa kilim alo tharübah lang isanü jushu lang ENPO kilim ju asuk ajihbah. Jumonü nanade lang hoju study copy, working copy kuju jihbah lanü hoju ju mahalo shang de hoju nana mümahalo ki ju a ENPO bonü ENPO officialbonü hade thado isa mung chingnü copy ju separate marüchoki a isanü hoju discuss müthsü de direct refuse thsübah monü state government ju hoju ju kaku ju mümühakuk ide kheakü khiungde lah de de hoju mütsan de hoju mükheahshihkhi lah. A K Mishra lung Nagaland House chingnü interview lubah dunglim, yana lündi lang Union Home Secretary shorupü ngükido, appointment jihdo, ju chingshe same isa A K Mishra kheaküt asuk achih kheanü hoju ruk thado. Muzhobah le draft kuju state government kilim jihbah lanü hoju ENPO kilim she jih ake arü agitation tankihdo, luden shutdown thsüdo, election boycott thsübah de cho. Tale arü kilim copy müjih icho kia arünü ha ju ju compromise müthsü de khi ching stanü. Jumonü copy ju mühang tata cho ki Union Home Minister nü hade alodo. Tümü thsüthsüshe isa constitutional yakzan bukhup chingnü rhimobah. State government kilimnü overview comments marücho kia isanü hoju ENPO kilim copy ju amübah mükok. Isa lümkhiruk, khihni nü lang rhimo chang, shido nü lang jihang de khi ju a hoju ju yung adungto rhimo thsungkheak a kim lude asuk achihde ha ju khülang ki rhimopü lang a rhimo mih abah sho, lümlüm she mülo de arübah. Jumonü harü rhimo ha ju a shotsü khiruk akheangmo hin ajihbe yung kim lude study thsüde lümalo akheahde nüsa kilimnü, ENPO kilimnü, Government of India kilimnü, Government of Nagaland kilimnü lümkhi ju tak de thsürobah dunglim lang amühabah ajihkhukbah. Jumonü nüsa mulong de sansan müjih de cho yung, nüsa murung de cho yung ajihbah tütüshe consultation la de rhimode alibah le atsübe kuhi ju leangkhia lubah de de thado. Tale junimung anikhit ki hesaba isa ju ha ju FNT yo issue ju tripartite talk thsüla, MOU sign thsüla, state government, Government of India, ENPO mahsam thsürobah mahsam lümkhi ayebah lang isa kilim ju ajihbah de so MOU thsüsola. Tale tümütüsho ki isa mihtsürübo junü, isa ENPObo junü state government mükyo de isa kilim lang de direct asuk achih a tünü isa state government bebah a müsuk achih de lang thade ajipkhi ju a hoju a mükok müzam lümlung a de inü hoju khülang ani ching yela. FNT draft jihkhi thsungkheak abü ju ching tümüpürü zahlanü khülang mahne adungto hade thanyela. Amung ju a FNT, Frontier Nagaland Territory de thsübah le ajihpü thsakham la. Tütüshe alunglim thütbah alakhi points bo ju a autonomous council lang. Tale hoju ju amung FNT de athamo tünü api yo powers and function bo ju autonomous council lang a le isanü kheakü küde thsübah autonomous council yo power ju alupü de thsübah le isa ENLU ju a trük mihtsürü bekhitpü thsungkheaknü nüsanü mokhita government lung binshih labah, isanü mislead thsüpü yungba, isanü she akeangnü anihbe mihtsürü küde alaksahpü thsüde lümakheahang. Isanü mülu de khi ju a isa khakhinü isa ha yo power ching lakheahdo. Mütsümonü state ching join thsübah le rhimode lachoh. Kheakü tümü mülakhi tümü müngüde küpkhuk la de khi kheaküshe isanü autonomous power ju kheangkhea lulosho kheakü kheaknü she amütsübe kuhi ching labah de. Jumonü isanü ha ju a mülu de khi ju jumonü lang athakheah. Unique arrangement thsübah ajihbah de central leaderbonü tha la, model country jihbah, India ching püpürü state ching müjihkhi nüsa kilim jihbah de thsübah convince thsüla. Tale isanü ju thsungkheak she atsangdo, kü unique arrangement ju tümü de choki hade alodo. Unique arrangement de khi ju a India ching küdükhüh state ching autonomous council jihdonü hojurü ju under Sixth Schedule pükhüp chingnü lang jihdo. Tütüshe nüsa ENPO kilim a outside the Sixth Schedule nüsa kilim a hoju Sixth Schedule ju mibe de jihchoh. Jumonü unique arrangement ju hoju a de khi ju mütsande thado. Jumonü isa ENPO limberübo khihni isanü harü arübah le, Delhi chingnü küju yimkhitbah thachonü, nüsanü akin mülade alabo kuklah. Nüsanü shi arübah le MHA ching ju appointment lubah le, detail isanü akyo kirok ju kyobah le, alo dalungbah isa mulong khülang thsübah le, tale ha mütsü sho ha ju de, ha mütsü sho ha ju de dikhi ju alimnü rhimode sho isa boto müngühmühi thsübah de. Draft ching point number 6 ching powers and functions thsungkheak thabah la. Hoju ju elected membersbo region ching larübonü autonomous power ju shu ahorübah shi. Tüshe autonomous tüsho regional council memberbonü power ju shu ahorübah shi. Tüshe district administrationbonü power ju shu ahorübah shi. Tüshe state governmentnü power ju shu a autonomous power ju ahorübah. Hoju ju concrete tümü mülade thitbah alakhi hode, ha ju a powers and function thsungkheak abinüshe nyamnyamroro akhiukbah. Jumonü ha yo point number 6 ju she mütsüde dikhi isanü hoju draft ching point manyam asa mütsükhi ju study thsübah la. Draft number 2 ching thitbah alakhi ju gazetted officers küdükhüh Eastern mihtsürübo Kohima, Dimapur, püpürü district ching rhimochonü autonomous declare thsübah sho, bu yo Eastern district ching zolo kamshihbah. Hoju ju a küde isa mihtsürü khülang mahne Kohima, Dimapur ching directorate ching secretariat ching rhimorübo district ching Eastern jaga ching aloda aloshihbah dikhi ju a amükuk yo a dikhi hoju isanü ankhitdo de. Financial power thsungkheak ju she state governmentnü lang run thsübah. Tüsho every year annually audit report tüsho rhimokhi, tüsho arhimokhi, abahkhi, athrünkhi ju kam aban state government kilim thakhiungde alabah dikhi ju, alala ju athrünkhi ju state government bukkhüp chingnü lang rhimobe yo a. Grade 4 thsungkheak abuh recruitment ju she state governmentnü lang recruit thsübah. Post creation thsübuh thsüthsü she state governmentnü lang post creation thsübah. Jumonü draft number 2 ju she mütsü, isa thsungkheaknü mütsü. Jumonü harübo adungto thsüde harübo pointsbo ngükhitkhi hodenü isanü mülu de thsübah le state government kilim ju jihlobah la de. Tüsho ha ching isanü tsüde anikhitpü ju a 1963 chingnü 1973 khiungde kam 10 ju isa autonomous regional council bukkhüp ching rhimode arü la de. Mütsümonü ha yo powers and function ju zobah le state ching labah de thsübah le isa zangrünü state bukkhüp ching rhimobuh thsungkheaknü join thsübah le state election ching participate thsüde khihni khiungde arüchoh. Tale isanü mütsü de thsübah abahkhi, autonomous council ju regional council ju mütsü de thsübah abahkhi khihni lang küde isanü hoju isa küpkhukde alamo, tüsho isa mihrünü mükheahngümo, isanü mihrünü mümuzhomo, amütsübe küde thrü alupü khihni isa labah, shido mihtsürü khürü arübah long run ching mütsübah. Ake akheahchoki tsührü sonyu soju tümü ching ngüshihpü, tümü rhimo, küde ala, küde arü kuhi thsakhi amüzojihpü, khihni isa kim ching ake münyi amüzobah, isa müthrobah de. Jumonü inü muzhode alakhi ENPO limberübo, tüsho a trük ching limberübo, NSF ching join thsübah rhimode alarübo, ENWO ching rhimode alarübo, ha yo ayan yo ha yo lümlung chingnü lisho mukuk müzüm dünjibah de. Ta khülangnü khülang lümkhi luachih de alibah le isa trük tüsho isa lomi, isa abobe kuhi ching lakhi ju she mihrü trük nangde mihrü lomi nangde lanü dikhi ching rhimochoh le lümlung luachih de consultation thsüde khülangnü khülang blame game müthsüde arü akobah le rhimode lisho isa müngühmühi thsübah de inü kim anükhüh lude thachoh. Tüsho kheakü akhiungnü she api thiyu khürü points thabah. Rukhühnü amuzho keoniorübo, nüsa alala kilim kheakü niurü ikenü salam de mükheahshihchoh. Küchubü kheakü yuri Keoshu adviser nü tümü thadenü, ju alala isa mihtsürübonü alalanü anikhita labah. Ju khide abinü lang mütsünde thahuhdo, inü akhi khülang thahubah. Autonomous Council ju 2011 ching Nagaland government nü isa achibah de thsübah le recommend thsülah. Tütüshe isa ENPO publicbo junü lang mülu de thsübah le release thsülah. Tümü thsükhinü ju atsü kheak tüshe, ju mütsü le mütsü, ju a mülu de thsübah le, junü ju mülu de thsü agitation ashangkünü thsüde atoalah. Tüshe ha khipshe kheahsho, same junangde lang arüchoh, jumonü kheahsho, ha ju a thükde yungba khünu de thsübah le ju ju isanü kheakü ju kheahde munglah de. Tüsho kheakü 14 date February 2014 inlu tüsho ENPO alala organization Tourist Lodge chingnü Dimapur ching binbah le. Küchubü draft o alubia ha ju a de thsübah le asoka chibah tüshe ju ju a totally mülu le mülu de thsübah le isa organization ENPO nü bebah le isa alalanü ju a mülu le mülu de thsübah le khashe chungdo de. Kha alalanü chungbah le ju a mülu de thsümonü ju ju isa kheakü im inlubo tüsho inkuabo isa rok thsürubah le, ha ju a mülu de thsübah le ju ju state government kilim jihludo de. Isa 20 MLA bo Delhi arükhi ha andas arükhi yung. Tütüshe küchubü isa ENPO bo tüsho publicbo organization kishim kishim isanü sodo. Tüsho ju asobe amüsobe sodo. Ju ju a mülu le mülu angüshe müngüh a andas nü ju thapok de thsübah do. De thsübah le ju agitation thsübah, tümü anü thsübah de ki ju soda arüdo. Jumonü a ju de thsüsho mütsü de thsübah le isa kheakü inlu MLA bo müku ju arübah le ha ching Delhi ching yu a kheahdo. Kheakü A K Mishra abiyo teambo she lubah le bindo. Tüshe abinü tümü thakheah. Ju a nüsa ENPO yo office bearers kha ching abe yung. Ju ju state government nü comments khürü jihshihpü thsungkheaknü ju müha khilang a denü ju ju nüsa kilim ajihkhi yung. O yungsho nüsa inlu kilim jihkhi yung. Tütüshe state government kilim ajihkhi. O yungsho ENPO kilim jihkhi yung. De thsübah le ju arüdo. Tüsho kheakü Home Secretary tüsho director arübo ju she shorodo, thachido tüshe a nüsabonü Nü kheakü county mode tüsho unit arrangement harübo achihbah, harübo achihbah de thsübah le ENPO kilim tha alungshihbah kheakü yulungrübo müshangshido. Jumonü küde de thsübah le ju she kyodo, tütüshe ju khiungde yung. De thsübah le arünü clear ju report jihdo, kheakü ha ju angübah müngüh de ki ha, kheakü state government nü tümü arübanü, state government chingnü comments tümü arübanü ju dunglim lang isanü study thsübah, ju dunglim lang rok khürünü binbah le asoka jihbah le, achihbah, atsü khürünü achihbah de a thachoh. Tütüshe akuk thürün isabonü ha hoshi ang de thsübah le, MP election a hoshibah le, isa rok khürünü she, ENPO lim bira tuktimbo a kishim kishim organization, isa rok khürünü she arübah le Delhi ching, rok khürünü asoka she akheahbah de thsübah le, chalo, ha lim nü lianü de, ha chingnü luanü de, tütüshe isa rok khürü thsübah, ju isa nimung bubun inlubonü she, khide sho jimlimnü she rungde aliala de. Tüsho ju lang yung, mihkhanü she jihde, tümüthsang de isa ENPO ching, tümüthsang de isa she pütsüde alubah de thsü le, khide mürangde aliala, ju isanü she anikhitlah. Jumonü khihni, isanü she alubah de thsübah le jiplah, tütüshe, kheakü küchubü draft isanü ngüchonü ju a, khide akhim khipi khülang, isanü ngüchoh, ju ludo tüsho, arübe kuhi ching thsüsho yusho thsümünimba she, de kheahbah le isanü ju a mülu, de thsübah le, ju a yung de thsübah jiplah, tütüshe ju a alala jushe public khah ching lah. Jumonü government nü muhnü muh de jihde alido de sho public alala rokhi binbah le asuka achihbah lubah de tüshe isa rokhi yua, mülu de tüshe isa rokhi yua. Jumonü isa alalanü ju rokhinü study thsüanü de tüki tha mükheahshihchoh de sho. Thakü, küju be MP election arüchoh de chonü hashe mülu, hashe müyokshih, hashe müzahshih de ki ju MP ching ju junangde atsübah jipdo abahbah boycott thsübah hanangde kishim kishim tha soshihchoh. Tütüshe ju jushe atsü thsüshe tümünü tütüshe küyimki ju thrü ching müzahbanü, isashe India citizen abah. Tüthsüsho isa ju tümü kuhi ching labah. Ju jushe anikhitbah de isanü. Jumonü akuk thürün ju thrü limlung ju a mühanbea, ENPO limberünü thsang, trükshih limberünü thsang, shepünü thsang, ju akuk thürün isa MP election ching ju boycott thsübah de ki a ju a mülimbea de de ki hashe thayuk jihchoh. Election hobah abah le, isa rokhi thsürobah le, tümü ching bah de banü, chalo, rokhi thsürobah le, tümü limro nang li bah de banü, isa ready a, isa mükunü, elected mükunü ready a, jumonü, akuk thürün, nüsa limberübo, trük ching limberübo, ENPO ching limberü, kishim kishim organization limberübonü she study thsang, de thsüla, public ju atsü khehnü bebah utuanü de de ki, inü ha thayuk jihchoh, makshe. MP election thsungkheak inü she akhikhi thiyu khülang ha de thani la. Government of India junü MP election hosho FNT ju müjih de cho yungbah. FNT mühoyi de lang, MP election mühoyi de lang, FNT ju jih ang de thade jipkhi ju a mukuk müzam yua. Hobah thsüthsüshe talk thsüde alibah. Küyimki MP election isanü participate müthsüde bahbanü, de, MP election ching isanü küyimki part mülude bahbanü, election hobah dunglim ju müra luabah bah. Isa mülumo junü tümü thsü. Tütüshe mülu luabah to abah shu isa ju, tümü thade Government of India ki ju talk thsübah jihbah. Tümü yu thade Government of Nagaland ki ju ENPO issue ju talk thsübah de thade alibah. Alimro mülade bahbah. Ta government yu anide, government kheak cooperate thsüsho, tanü isa thsungkheak arünü akhuhbah le, rhimo jihbah bah de bu. Jumonü isa lümkhi buba, government yo lümkhi buba, isa ake de, isa zangrü lümkhi ake de government kheak challenge thsübe yungde. Jumonü MP election ha ju a highest election in the country. Ha kheak hobah ato bu election bu tümü la de. Central election ha ching participate müthsükhi ju a, khide remark amütsade. Lomi ching development de sho rhimo alala ching mukuk müzam dünjibah. Jude shuki, isa küdah thsüde, isa jing, khingloa, yuloa lukhirok kambah. Jumonü, trükshih mihtsürübo MP election ching ju part lubuh thsungkheak abünü, nüsa alalanü tamkhüntamnüde lukhukshih ang de, tamkhüntamnüde lümde aliang ang de de, anü akheam thsüde thachoh. Nüsa alala Thrünpuhnü müngühshang. Cho makshe.